ຜູ້ຊີ້ນຳຮອບດ້ານແຂວງຜົ້ງສາລີເຄື່ອນໄຫວເຮັດວຽກຢູ່ເມືອງໃໝ່. ໃນຕອນເຊົ້າຂອງວັນທີ 29 ກໍລະກົດ 2026 ນີ້, ສະຫາຍ ວັນໄຊ ຜ່ອງສະຫວັນ ກຳມະການກົມການເມືອງສູນກາງພັກ, ຄະນະເລຂາທິການສູນກາງພັກ, ປະທານຄະນະກວດກາສູນກາງພັກ, ປະທານອົງການກວດກາແຫ່ງລັດ ແລະ ຫົວໜ້າອົງການຕ້ານການສໍ້ລາດບັງຫຼວງສູນກາງ, ຜູ້ຊີ້ນຳຮອບດ້ານຢູ່ແຂວງຜົ້ງສາລີພ້ອມຄະນະ ໄດ້ເຄື່ອນໄຫວເຮັດວຽກຢູ່ເມືອງໃໝ່, ເມືອງວິລະຊົນ, ແຂວງຜົ້ງສາລີ. ໂດຍຮ່ວມໃນການລົງເຄື່ອນໄຫວຄັ້ງນີ້ ມີສະຫາຍ ສັນຕິ ແກ້ວຍະຊານ ຮອງເລຂາພັກແຂວງ, ປະທານຄະນະກຳມະການປົກຄອງແຂວງ, ພ້ອມຄະນະນຳແຂວງຜົ້ງສາລີ, ໃຫ້ການຕ້ອນຮັບຂອງສະຫາຍ ພອນທະວີ ໄຊມົນຕີ ກຳມະການພັກແຂວງ, ເລຂາພັກເມືອງໃໝ່ ພ້ອມຄະນະ. ການລົງເຄື່ອນໄຫວຂອງສະຫາຍ ວັນໄຊ ຜ່ອງສະຫວັນ ໃນຄັ້ງນີ້ ໄດ້ເຂົ້າພົບປະໂອ້ລົມຄະນະນຳພະນັກງານນັກຮົບ ແລະ ພະນັກງານດັກແດ່ງຂອງເມືອງໃໝ່ ທີ່ສະໂມສອນເມືອງ, ເຊິ່ງໄດ້ຮັບການລາຍງານສະພາບຈຸດພິເສດການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມຂອງເມືອງໃໝ່ ຈາກສະຫາຍ ພອນທະວີ ໄຊມົນຕີ, ເຊິ່ງເມືອງໃໝ່ເປັນເມືອງທີ່ໃຕ້ສຸດຂອງແຂວງຜົ້ງສາລີ, ຫ່າງຈາກເທດສະບານແຂວງ 210 ກິໂລແມັດ, ມີເສັ້ນທາງຫຼວງແຫ່ງຊາດເລກທີ 2E ຜ່ານ ແລະ ມີເຂດແດນຊາຍແດນຕິດກັບບັນດາເມືອງ, ເມືອງສຳພັນ, ເມືອງຂວາ, ຕິດກັບເມືອງໂພນທອງ ແລະ ເມືອງງອຍ ແຂວງຫຼວງພະບາງ, ຕິດກັບແຂວງດຽນບຽນ ແຫ່ງ ສສ ຫວຽດນາມ. ມີເນື້ອທີ່ທັງໝົດ 3,171 ກິໂລແມັດ 2, ເນື້ອທີ່ສ່ວນຫຼາຍເປັນພູດອຍ ກວມເຖິງ 90 ສ່ວນຮ້ອຍ, ມີ 10 ກຸ່ມບ້ານພັດທະນາ 78 ບ້ານ, ມີ 4,913 ຄອບຄົວ, ມີພົນລະເມືອງທັງໝົດ 28,317 ຄົນ, ປະກອບດ້ວຍ 10 ຊົນເຜົ່າທີ່ພາສາປາກເວົ້າແຕກຕ່າງກັນ. ໃນ 6 ເດືອນ 2026 ເສດຖະກິດຂອງເມືອງຂະຫຍາຍຕົວ 3.72 ສ່ວນຮ້ອຍ, ລວມຍອດຜະລິດຕະພັນພາຍໃນປະຕິບັດໄດ້ 255.82 ຕື້ກີບ, ທຽບໃສ່ແຜນປະຕິບັດໄດ້ 67.63 ສ່ວນຮ້ອຍ, ສະເລ່ຍລາຍຮັບຫົວຄົນໄດ້ 400 ໂດລາສະຫະລັດ, ຂຸດຄົ້ນລາຍຮັບເຂົ້າງົບປະມານໄດ້ 1 ຕື້ 158 ລ້ານ 510 ພັນກວ່າກີບ, ທຽບໃສ່ແຜນການໄດ້ 53.75 ສ່ວນຮ້ອຍ. ພ້ອມນີ້ບັນດາສະຫາຍຄະນະຕິດຕາມການເຄື່ອນໄຫວ ຍັງໄດ້ມີຄຳເຫັນແລກປ່ຽນນຳກັນ. ໂອກາດນີ້ສະຫາຍ ວັນໄຊ ຜ່ອງສະຫວັນ ໄດ້ໂອ້ລົມເນັ້ນໜັກໃຫ້ຄະນະນຳພະນັກງານນັກຮົບ ແລະ ພະນັກງານດັກແດ່ງຂອງເມືອງໃໝ່ ພ້ອມກັນເອົາໃຈໃສ່ໃນການນຳພາຊີ້ນຳ ຈັດຕັ້ງຜັນຂະຫຍາຍມະຕິກອງປະຊຸມໃຫຍ່ ແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມຂອງເມືອງ, ຕິດພັນກັບຄາດໝາຍສູ້ຊົນຂອງແຂວງ, ຂອງເມືອງໃຫ້ສອດຄ່ອງກັບທ່າແຮງຂອງເມືອງ ທີ່ເປັນເມືອງວິລະຊົນ, ເອົາໃຈໃສ່ປະຕິບັດຕາມວາລະແຫ່ງຊາດ, ພັດທະນາຊົນນະບົດ, ແກ້ໄຂຄວາມທຸກຍາກ, ເພີ່ມທະວີໃນການສ້າງການຫັນປ່ຽນເພື່ອເຮັດໃຫ້ຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງປະຊາຊົນ ໄດ້ຮັບການປັບປຸງດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ, ສືບຕໍ່ເອົາໃຈໃສ່ໃນການພັດທະນາເສດຖະກິດການຜະລິດກະສິກຳ, ການປູກ, ການລ້ຽງ, ຈັດຕັ້ງເປັນກຸ່ມຜະລິດ ຫຼື ສະຫະກອນ, ສ້າງເສດຖະກິດເອກະລາດເປັນເຈົ້າຕົນເອງ, ສົ່ງເສີມເສດຖະກິດພູມປັນຍາຂອງປະຊາຊົນ. ສົ່ງເສີມໃຫ້ປະຊາຊົນມີອາຊີບໝັ້ນຄົງເພື່ອສ້າງລາຍຮັບ, ດຶງດູດການລົງທຶນຂອງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ, ສ້າງຖານລາຍຮັບໃໝ່ດ້ວຍການສົ່ງເສີມການລົງທຶນ, ສົ່ງເສີມຫົວໜ່ວຍທຸລະກິດຕາມຄວາມສາມາດ, ທ່າແຮງໃນການບໍລິການທາງຜ່ານ, ຄຸ້ມຄອງຊັບພະຍາກອນທຳມະຊາດ, ສິ່ງແວດລ້ອມ, ປັບປຸງກໍ່ສ້າງພື້ນຖານໂຄງລ່າງ ເປັນຕົ້ນແມ່ນເສັ້ນທາງສົ່ງອອກສິນຄ້າ, ເອົາໃຈໃສ່ຊຸກຍູ້ສົ່ງເສີມໃຫ້ລູກຫຼານໄດ້ຮັບການສຶກສາ, ເພາະວ່າການສຶກສາກໍເປັນໜຶ່ງໃນເງື່ອນໄຂແກ້ໄຂຄວາມທຸກຍາກ, ຊຸກຍູ້ສົ່ງເສີມແຮງງານໃຫ້ກາຍເປັນແຮງງານທີ່ມີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດ, ພັດທະນາວຽກງານ ສາທາລະນະສຸກ, ກັນພະຍາດລະບາດຕາມລະດູການ ແລະ ສະຖານທີ່ບໍລິການສາທາລະນະສຸກ, ພັດທະນາແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວ, ດຶງດູດນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົ້າມາອະນຸລັກຮັກສາວັດທະນະທຳອັນດີງາມຂອງບັນດາເຜົ່າ, ເພີ່ມທະວີໃນການເຄື່ອນໄຫວວຽກງານປ້ອງກັນຊາດ, ປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບພາຍໃນເມືອງ, ແກ້ໄຂບັນຫາປາກົດການຫຍໍ້ທໍ້, ໂດຍສະເພາະບັນຫາຢາເສບຕິດ, ສະແກມເມີ, ການກໍ່ສ້າງພັກພະນັກງານກໍຕ້ອງໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ສ້າງພະນັກງານໃຫ້ມີຄຸນສົມບັດສິນທຳປະຕິວັດ, ມີຄວາມຮັບຜິດຊອບຕໍ່ໜ້າທີ່ການເມືອງ, ສັບຊ້ອນໜ້າທີ່ວຽກງານໃຫ້ສອດຄ່ອງຕາມຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດ, ເອົາໃຈໃສ່ວຽກງານກວດກາໃຫ້ເຂັ້ມແຂງ ຕ້ານການສໍ້ລາດບັງຫຼວງ. ອົງການຈັດຕັ້ງມະຫາຊົນຕ້ອງປຸກລະດົມທຸກຊັ້ນຄົນເຂົ້າໃນການປະກອບສ່ວນພັດທະນາ. ຄະນະພັກແຕ່ລະຂັ້ນສືບຕໍ່ເພີ່ມທະວີສ້າງຄວາມສາມັກຄີໃຫ້ແໜ້ນແຟ້ນເປັນອັນໜຶ່ງອັນດຽວກັນ ເພື່ອພັດທະນາເມືອງໃໝ່ຂຶ້ນເລື້ອຍ ໆ. ໂອກາດນີ້ຍັງໄດ້ມອບເງິນສົດ 50 ລ້ານກີບໃຫ້ເມືອງໃໝ່, ນັກທຸລະກິດໜຸ່ມມອບເງິນສົດ 100 ລ້ານກີບໃຫ້ເມືອງໃໝ່, ຄະນະກວດກາສູນກາງພັກມອບຄອມພິວເຕີຕັ້ງໂຕະ ພ້ອມປຣິນເຕີສີຈຳນວນໜຶ່ງຊຸດໃຫ້ຄະນະກວດກາເມືອງໃໝ່. ຈາກນັ້ນກໍໄດ້ໄປຢ້ຽມຊົມເບິ່ງອາຄານທີ່ຈະປັບປຸງເປັນຫ້ອງການເຮັດວຽກຂອງຕາແສງງາຍໃຕ້ເມືອງໃໝ່ຕື່ມອີກ.